Sé in émisyon de mizik oubien in émisyon de kuizine la ? Bin, ou koné, ou la pou zoué gitar. Nou lé dan lémisyon Plézir Kréol. É Plézir Kréol, bien antandi, sé la kuizine sur Kanal Austral, in, mé sa pouré èt osi la mizik, in, parske Plézir Kréol, kan mèm, bonpé plézir sa, in. Bonpé, bonpé. Kréol i èm bat karé dan léo, fé la marsh. Bin oui, la poin tro la plaz. Pi kan li lé a la plaz laba, li parl in bonpé zistoir, bann mor, bann zanimo i viv dan la mèr la, oubien sinon, lé pa vré, in, mé li parl kan mèm, bann zanimo i viv in pé dan la mèr la. Mé par kont, li èm la montagn. Kèl plézir kréol néna ankor ? Kréol i èm manzé. É se soir, ébin, nou atann Bernard. Bernard i vien fé la kuizine se soir ? Voilà, Bernard i vien fé la kuizine. Solman, mi koné pa tro kosa li sa fé kui ankor, parske li la di amoin pran légim. Donk, ma pran dé ti légim, ma la mèt la, mi koné pa. Mé poulé osi, atann, li donn marmit laba. La di, li ariv in ti pé tar. Oui. Pran le poulé, pran tout zafèr. Apré, kan li va arivé, li va oir kosa li fé avèk. Bin, nou va oir. Parske dèrnié tan la, lé zémisyon de kuizine lété brouyan isi, in. Bien animé. Demoun. Ouais. Nou la resi ziska défoi 40 pèrsone dan in émisyon de kuizine. Fé in pé bokou, in. Fé in pé bokou. Fé in pé bokou. Proshèn foi, nou va éséy de diminié in ti pé. Oui. Omoin, konmsa, nou na le tan de koz in ti pé èk demoun. La poin in pé tro dézord par dèrièr, é tousa. Anfin, in pé demoun, mé pa bonpé. Ou konpran ? Ah, dakor. In pé pa bonpé. Omoin, pétèt va gingn zoué in pé la mizik, non ? Bin oui. É ou koné, voilà. Sé shanté sa. Mi koné pa, moin. Christian Gallet. Christian Gallet ? Oui. Té, apèl vré. Christian Gallet, li la fé in émisyon avèk nou, li, Brèv Rankont. Dayèr, la zoué gitar tout a lèr. Bin, mi koné pa, moin. Konmsa. Mon ti fanm i èm pa kan mi rant tar le soir. Sé pa sa ? Non. Sé pa sa ? Non, non, non. Bon. Mon ti fanm i èm pa kan mi lèv gran matin. Oui, osi, li di sa osi. Non ? Ah bon ? Mon ti fanm i èm pa kan mi manz in bonpé. Sé pa sa osi, non ? Non, li di pa sa, non. Li di pa sa ? Non, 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 non. Ah bon ? Mon ti fanm i èm pa kan mi sava travay. Ah bon ? Ouais. Son ti fanm i èm pa kan li sava travay. La di, si li té koné, dan se morso la, mi èm bien, moin, parske li di, si li té koné, le ti madam di sa, in, ke le mariaz noré été konmsa, viv avèk in boug, sété ke le boug i sava le matin, i sava travay, i lèv le matin, i sava travay, i lès ali tousèl dan la kaz, kan li fé kui manzé, li sort tousèl, bin, si té koné tousa la, é le boug i rant le soir, té marié pa. Té marié pa ? Non, bin, dan son shanson, li rakont. Dakor, li té préfèr le boug té rès la di matin ziska le soir, li vèy ali. Voilà, pou li, sé sa la vi. Ah, dakor. Bin, na moun i viv konmsa. Ouais, ouais. Bin, le retiré in ti pé du moun, i retir azot in pé, i viv sinpleman dan in ti kaz avèk son ti mari, trankil, son ti kari o fé d'boi, son ti volay té laba, son ti brèd planté dan la kour. Na moun i viv konmsa. É zot i vé zot mari lé la tou lé zour, 24 èr su 24 koté zot. Bin, i fo pran in vié gramoun, omoin konmsa li la retrèt. Apré, lé bon, li rès pa toultan, li. Bin non, sa pi travay. Bin non, bin non. La pa bezoin. Bon, bon, bin, néna moun lé konmsa. Ah, dakor, alor. Donk, zordi, lémisyon de kuizine avèk Bernard. É Bernard, sé pa tousèl, parèy ke son madam i vien. Ou koné madam Bernard, ou ? Mi koné pa son madam, moin, bin, sora lokazion fé konéisans. Ah bon, i paré ke son madam i fé la kuizine myé ke Bernard. Ah bon ? Oui. Pétèt ke son madam la aprann ali fé kui manzé, non ? Bin, sa mèm la di, son madam la aprann ali fé kui manzé, mé té koné in ti pé dopi avan, in. Dakor. Li la pèrfèksyone in ti pé avèk son madam. É nou koz, li lé pankor arivé. Konm koi la, in madam la, i rann sèrvis, in ? Non, mé pou aprann kuiziné, i fo rès la tout la zourné avèk le madam. Bin, non, lé pa oblizé. Fo pa sava konm Christian Gallet i di, le matin pou revien èk le soir, ou pa aprann rien, konmsa. Bin oui, mé san le madam osi dan la kaz la, difisil pou zot bonom, in ? Difisil, in ? Ah bon. Konm koi. Mon ti fanm i èm pa kan mi sa travay. Konmsa ? I èm pa ditou. Mon ti fanm i èm pa kan mi sava travay. Mon ti fanm i èm pa, la, la, la. Mi koné pa le morso. Bin, moin non pli. É, ékout, ou koné, bin, la, sa ariv in instan, in, nou atann azot, in, épi apré nou komans la kuizine, mé la kuizine, nou koné pa tro kosa sa va èt zordi, é sa va èt in sirpriz. Alor, la kuizine de Bernard, la sirpriz de Bernard. Lé bon ? Ok. Ok ? Lé bon. Bin, lé bon, alor, nou atann banna, épi apré nou komans tout de suit la kuizine dan Plézir Kréol. Sur Kanal Austral é sur Piment TV, bien antandi. Bin oui, mé an atandan, alon pran, shant in ti pé, parske i fé lontan i shant konmsa, in. Ah, nou fé le morso mèm, parske mi èm bien morso la, moin. Ah. Bin, parske le mari i sava, le madam i rès dan la kaz. Akoz le madam i sava pa, le mari i rès dan la kaz, non ? Bin, zordi, néna bann mari i sava, le madam osi i sava, li. Sa rod son travay. Ah bon ? Bin oui. Mé, si li fé in pé lo kontrèr, lo bonom, lo boug, koi, li rès dan la kaz, li vèy zanfan, li fé kui manzé, li nétoy la kaz. Oui. É lo madam, sa travay, épi apré, bin, sé de la parité, fé in pé la parité. Bin, néna bonom konmsa, li rès dan la kaz, li fé kui manzé, li okip marmay, li amenn lékol, lo madam sa travay. Ah. La parité. Ah bon ? Bin oui. Bon, Christian Gallet, in ti koukou aou, épi apré ti morso, lé bien vréman, lé bon ? Oui. Bon, ma rod son morso, ma ékri la shanson, épi, bin, pétèt in de sé kat, ma gingn shanté, kisa i sé. Bin ouais, ouais. An fèt, nou pa di azot, hein, bin, ke, konm la kuizine zordi la, la pa tro d'moun, nou atann, konm in pé an atandan banna i ariv. Ti va tou konblé. Bon, alé, nou artrouv tout suit apré, dèk banna i ariv. Alé, arèt konblé, alé, alé, alé. Bon, alé. Mon ti van, mi gingn pa konm tou lé zour, mé lé pa la. Mon ti van i di amoin, arèt avèk èl demin. Mon ti van i di, zamé, zamé èl té mari. Si èl té koné k'èl té rès tousèl la zourné. Si èl té koné. La fé tonm la pli. Sé nou la shanté, la fé tonm la pli konmsa ? Ah, d'apré ou ? Koi ? Anou shanté, anou, mon. Ah, gard la pli la, koman la tonbé tout suit konmsa. Ah, sé vré. Eh, vo mié la proshèn foi nou shant pi, hein ? Ah non, vo mié nou arèt shanté. Non, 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 vo mié nou shant pi. Ah, moin, mi shant, zéklèr, loraz, tout i pèt. Ah bon ? Ah oui, sa i pèt la. Oh la la la. É Bernard ki vien pa ? Koman sa, Bernard i vien pa ? Non, li vien, mé ou koné pa morso Brouyard i shant la ? Kèl morso ? J'attends un tel qui vient pas, j'attends un tel qui vient pas. J'attends Lola, j'attends Lola, Lola qui vient pas. Mé la, nou atann bien la, non ? Sé pa sa ? Oui, j'attends Lola. J'attends Lola. Arèt, zéklèr sa i pèt. Bon, oté, gard la pli la, té. Bon, nou pran nout mal an pasians, nou atann alé. La tab la fine préparé, kosa i vien atann ? Bin, ma pran in shou, mi koné pa si lé bon. In ti shou. Ouais. Ti sitron. Troi ti karot. Dé, troi gro piman. É in ti paké koton mili. Eh, ou di pa dé, troi ti gro piman, non ? Non, dé, troi gro piman. La, lé pa ti, la, lé gro. Non, mé di pa dé, troi ti gro piman, non ? Li di osi. Hein. Apré, la donn in poulé. In gro ti poulé ? In gro ti poulé. Ah ouais, é kosa sa i fé avèk sa, nou koné pa, hein ? Nou koné pa ankor. Bon. Na voir. Nou va atann ali arivé. Parske si té lès amoin la, in instan, mi fé sa, mèt sa si dofé. Bin oui, an plis, dofé, i alim bien la, zordi, gard sa. Bon, bin, ékout, nou atann, hein. Nou atann bien la. Mé bon, alor, atann. Banna larivé, anfin. Anfin larivé. Ah, anfin, anfin. Bonsoir. Kosa sa dan la min la ? Bin, mi prézant azot Edwige, madam. Dakor, té bien, zamé ou kashèt madam la konmsa ? Ah, anshanté. Anshanté. Eh bin, i kashèt madam. La kashèt madam, ah, néna madam i trap, i kashèt. Ah bon ? Non, mé in ti kou. Ah. Ou va alé voir in ti kou. Donk sé madam sa kuiziné se soir oubien sé Bernard ? Ah, Bernard, bon. Bernard. Eh, i paré ke sé ou la mont Bernard kuiziné. Ah, li mèm. Ah bon ? Ah, li mèm ? Ah bin, non, moin mé domoun i di konmsa, sé ou la mont Bernard kuiziné. Ah, li la mont amoin. Ah non, non, ah non, nou kroiyé sé Bernard. Eh, kosa i mèt la, Bernard ? Eh, o fèt la, ma la kasé, mé té tro tar. La flétri, sé poi karé. Donk, moin, mi mont banna ke lété tro tar, koman kasé. Ouais, falé kasé. Bin, rogard ke li ariv osi, lé normal. Ouais, ouais, ah, nou fé la mizik, nou shant in pé, nou zoué gitar, nou rakont zistoir. Bin. Bon, mé poi karé alor. Alé, nou sa gard kosa sa fé zordi alor. Ouais, nou sa gard kosa sa fé. Lé bon. Kosa larivé ? Ah non, mé Bernard, pou fé rien. Non, Bernard, Bernard, rogard, la banna la di kosa mi sa fé èk sa. Mé Bernard, ou koné ? In instan, li fé gèt in afèr bien la, kosa ou gingn fé pou nou sa. Bon, avèk la banna, avèk dé ti karot, in shou, ti gro piman. In ti gro piman ? Bin, in ti gro piman. Ah, li la di lo ti gro piman. Talèr la di in gro piman, ou la di lo ti. Ti gro piman. Avèk in sitron, donk, lo sitron, nou itiliz isi la fin. Donk, sa nou la inproviz ali, nou la fé in ti asha a la poèl. In ti asha a la poèl ? Ouais. Vit fé. Asha légim ? Asha légim. Fason kréol ? La fason kréol, avèk in ti pé. I mèt safran dedan ? Non, oui. Ah oui, in ti pé alor. Ouais, in ti pé. Ah bon alor. Apré, bin, mi oi, néna, kosa ou sa fé avèk poulé la ? La, mi sa fé in roti. In roti ? Roti poulé a la marmit ? A la marmit. Konm dan tan lontan ? Konm dan tan lontan. Eh, kan i koup lo poulé, lé blan dedan ? Non. Mé moin té i yèm sa, moin, lontan. Oui. Lé moélé. Hein, lé, koman i di ? Lé moélé ? Moélé. Moélé, lé bon. Moélé. Hein. Ah bin, lé bon alor. Bin, nou fé konmsa alor. Bin non, erèzman ou la ariv vit, hein. Dakor. Ah, parske amoin, mi fatig gard poulé la, atann, ou donn marmit, sa trap sa. Donk, oui, sé pou sa, mi pas akoté talèr la, mi di, té, Bernard, vien pa, mi trap sa, mi mèt desi fé, ba. Hein. Bin, vo mié ou fé. Bon, bin, bon, bin, nou atak ali, la, hein ? Bin, bon, nou atak ali. Bon, fé konm si ou té pa la. É sirtou la, bonjour Kanal Austral, Piment TV. É tout dan loséan Indien, i rogard Kanal Austral é Piment TV. Hein ? Alor, Bernard, tout moun i koné sosis pété avèk brèd lastron, la. Ah, sa lé bon, sa. Hein. La, ou koné kisa la fé sa ? Bin oui. Ah. Hein ? Out mésyé lo mèr. Mésyé lo mèr Sainte-Suzanne la fé sa, in om de loi, bin. Ah bon, alor. Li la fé sa. Solman la, lé pa mové, hein ? Hein. Nou la gard, nou kalkil. Ah. Nou té kalkil lo boug i sort Tampon, i koné pa rien, ofèt, li koné. Eh, li gingn bien fé ke manzé, li. I atann, i voi sa, nou, hein ? Ah, i voi, li avé son ti kou d'min, tousa, lavé sa, li, bin. Ofèt, si in boug koman, zot lé sélibatèr, lé pa anmèrdé. Ah, li gingn débrouy, hein, li. Lé pa anmèrdé, alor. Bon, ou vé dir ke tout zom politik i doi in zour omoin gingn fé ke la. Bin oui, bin, ou koné pa tout zom politik la pi madam. Bin, avan la, kosa ? Ou sort amoin ? Eh, ou té koné sa ? Kosa ? Bann zom politik la pi madam ? Akoz sa ? Mé zot lé oblizé par rapor a tout sa zafèr zot na pou fé, ouais. Hein. Ah, bin oui, lo bann, la pi lo tan pou lo bann madam, la pi lo tan, bann madam, hein. Baré. Alé. Mon ti fanm i yèm pa kan mi lèv gran matin. Ah bon ? Eh, mèt in kou morso Christian Gallet la. Bon, bin, mèt in ti kou, ékout in ti kou Bernard, hein, morso la, hein, lé bon, hein. Ékout sa. Alé. Ti fanm i di amoin si mi arèt travayé, nou va alé. Atann, di ti parol la. Atann, ti parol la. Atann, di sa, Bernard. Hein, i yèm pa, ti madam la, i yèm pa kan son mari la, sa li tousèl la. La, sa li tousèl, ah, bin, i yèm pa sa, li. Bon, bin, lé bon. Bin, alé, nou atak la kuizine, astèr. Nou atak la kuizine, alor. Alé. Bernard, mi sa lav in ti pé de légim. Bin, alor, di madam la, done amoin in kou d'min. Madam la ? Madam la, non, sa, non ? Edwige, done amoin in kou d'min, Edwige. Edwige, Edwige, eh, rapoud karot é tousa, é moin, mi rès sa touzour. Non, alé, prépar touzour la, mé sa prépar lé zépis pou roti. Lé bon ? Prépar lé zépis roti. Koman i done la ? Mé sa mèt in ti pé ravinsara. Ravinsara, hein ? Ouais. Sé pa kat zépis, sé ravinsara. É ou pil lo ravinsara, alor ? Ouais, mi pil, moin. Pil in ti pé. Ah bon. Sa mèt in ti pé gro sèl plito, hein. In ti pé gro sèl. Dizon in ti gro sèl. Ah, mé la, nou koz dirèk an... Ah, nou na in mashine spésial pou sa isi. Ah, ah, ah. Papa, sa ma zamé vi, hein, modèl la, moin. In modèl konmsa, zamé vi. Non, non, pa in bol. Ou la zamé vi modèl la ? Ah. Pa in bol, non. Ah bon ? Pa in bol, non. Ébin, la, ou, konm dabitid, ou travay avèk gro sèl, ou ? Bin, in ti pé de sèl, ouais. Lé pli fasil pou dozé ? Hein ? Lé pli fasil pou dozé ? Bin, moin, kan mi fé roti la, i fo mèt in ti pé de sèl, in ti pé de sèl an plis, parske kan li kui, apré, i fo li rant partou dan la shèr. Donk, la, i fo mèt in ti grin zirof osi, hein ? In ti grin zirof osi. Alé, nou mèt kat ti grin zirof. Dakor ? Kat ti grin zirof. Koté, ou voi lo mo ti la, la, li vien partou isi, li vien. Ah. Mi konpran pa sé dèrnié tan, tout zafèr lé ti isi. Lé bon ? Bin. Apré, sa va èt in ti koi ankor. In ti pé poiv andan. Hein ? Atann, nou sa gard in pé gro poiv. Lé bon ? Ou la trouvé koman i marsh lo mashine ? Ouais. Moin, zamé vi modèl la, sa i sort sa. Sort Madagascar, sa. Ah, dakor. Moin la ashté sa Madagascar. Ah, oui. Mé isi, i vann dan lo marshé pou moin partou. Non, mé la, pou tir lo dési, mi vé, mon ami. Hein, la, ou vé tir la po, bin, ouais, pa konmsa. Mé normalman, konmsa mèm ? Bin, normalman, konmsa mèm. Mé moin, zamé itiliz sa, moin, ankor. Non, zamé itiliz sa, mi kroi pa. Hein. Bin. Ah, bin, éséy, hein. Mé i tien in pé an gro, lé bon. Karot lé prop osi, omoin. Bin. Hein. Bon, moin, mi di, bon, la, mi sa kal lo tin, la, pran lo tin. Lo tin ? Mi sa mèt lo tin. Bin, lo tin, néna. Ah, bon. Hein, lo tan, la poin, mé lo tin, néna. Dan la kour, néna, mé la pli i tonm la, la, pa anvi trapé. Kosa ou di, kan lo tin lé sèk, lé bon, fé méyèr fé roti ? Sé méyèr fé roti. Hein ? Sé bien, vréman. Sé bien. Fé koi, fo fé rapid konmsa, lé zès. Konpran. Oui. Bon, nou sava, alé, zépis. Kosa ou kraz ladan, néna ? Dé ti fèy ravinsara, oui, lo tin, troi ti grin zirof, in ti pé de sèl. É la, i nou mèt an dèrnié, hein. Dakor, sa sé pou koi, sa ? Pou mélanz lo roti, sa. Ah, pou mélanz lo roti. Ravinsara, ravinsara. Ah, oui. Donk, koman, nèg pou moin, hein ? Sé misié, sa bon, mé bon. Ouais. Non, mé anfin, i fo fé konmsa, vit. Si ou fé dousman, pa bon. Ouais. Lavé in ti robo, té trap, té mèt dedan, fini èk sa. Mé anou, néna in tradision. Sé pa sa, nou vé pran Mayotte la, pa sa, sa ? Ouais, sa mèm. Sa mèm, ah, mèm sa. Ouais, Mayotte. Osi sa. Mayotte, alor. Bin. Mayotte, Madagascar, tout na sa. Lé pa machin, pa difisil. Ah, mé sé tro, parèy, in ti rap, hin. Bin, machin, voilà, ékout, kan mèm. Claude, Claude, Claude Zorèy. Ouais. Isi, li abitié fé kui manzé, la. Bin, ouais. Ékout, li té pou rap papay avèk sa. Ouais, ouais. Li plish bien. Bin. Kosa ou di amoin ? Madame Elvise i koz bien. I koz bien. Ah, ouais, ouais, ouais. Alon kip ali, ékout, alon kip ali. Alon koz ali. Madame Elvise i koz bien, alon kip ali. Ah. Alon kip ali. Bon, aswar nou kip ali, hin. Hin ? Ah, kout mari, la di, la di koz bien. Sa, ou pi bezoin, mi pé tir la. La, tout in ti poulé la. Pik, pik, alé in ti pé, omoin lé zépis i rant dedan. Ah. Hin ? Ou mèt, kan ou manz, ou san in ti pé zépis dedan. Bernard, kan té fé roti lontan, anfin, bann Fransé laba, bann demoun an déor, kan té fé roti laba, néna in sring, hin ? É lo sring la, hin, i pran, i mèt tout zépis dedan, apré i inzèk dan lo viann avèk lo sring, hin ? É pi, kan i fé jigo d'agno, tousa, i fé pa konmsa, sa ? Ah, non. Non, fé pa konmsa. Fé pa konmsa, sa ? Fé konmsa, la. Pèrs konmsa avèk dedan, apré. Ouais. Ouais. Hin ? Mélanz ali. Mé non. Fo pa la trip dedan. Ah, ouais. Ah, dé... Voilà, oui. Voilà, la sos néna in ti poil. Ou lès tout dési konmsa, ou gard pa si dedan néna lo bann machin, rien ? Non, néna rienk lé kèr dan lo... Parske ma pa nétoy poulé la, hin ? Si, poulé prop, hin. Ah, lé prop alor. Bon, rogard, lo gozié, fo koupé la. Ah, bin, Lo gozié, lé bon. Koup gozié la, talèr nou manz lo gozié. Ah, hin, pa rien, non. Ah. Lé bon. Ouais. Ah bon. Donk lay, ou mèt pa tout suit alor, Bernard, hin ? In instan. In instan pou mèt lay, ou fé roti avèk lo lay tout suit dedan. Lo lay i risk pa de griyé, non ? Non, apré, mèt in ti gous lay. Zis lay la, ou koné kosa li fé, li ? Sé sa, in poulé. In poulé avèk in poison. Apré, li san pa tro lé kri, li. Mèt in ti pé zis pou lo gou, épi pou in ti pé zis pou tir lo ti dégré de, in ti pé mèm, mé... Ouais. Hin, é sa, i anlèv pa sa ? Lé ti morso la, dèrièr lo korpion la, hin. Mé in pé lo moun i èm korpion, hin. Ah, moin, mi èm pa tro korpion, moin, hin. Bin, ni la, i èm bien korpion, non ? Bin, ni la, mi tir pa tout, mi kit in ti pé pou... Tir pa tout, lès in ti bout. Voilà, bin. Bon. Hin, rogard in ti kou d'viz laba la, parske in instan la, hin, li risk de mèt son doi dedan, i a dé... Ah, sa. Mé risk pa. Lé pli danzéré, sa, non ? Ah, non, non, non. Pa danzéré, sa. Li voi, li, lé abitié, li. Ouais. Abitié fé la kuizine. Ah, oui, oui, oui. Hin, li voi tout suit, ou néna lo ti kou d'min. Ah, ah. Bon, pa sa. Ah. Ti mèt, eh, oh. Ah, sa i marsh bien. La, ou égrèn in pé lo tin, hin ? Lo tin. I di sa, égréné lo tin. I égrèn lo tin. Ah, ou mèt karéman dedan, karéman. Ah la la. Dé bransh lo tin dedan. É ou koné, zordi la, kréol i fé pi konmsa. Kréol i pli siav, la, li mélanz sa, pou li mèt sa dan marmit, li fé fri. Hin ? Koi ? Mé pa siav ditou. Non, kréol i fé konmsa, konm la. Pou alé pli vit. Mèt o four osi. Mèt o four, mèt sa, mèt o four dirèk. É ou amar pa avèk la kord, rien, tousa, ou non ? Non, non, nou kit konmsa mèm, nou. Parske i fo amar avèk la kord, i fo li kui. La, moin mèm, mi fé konmsa. Hin. Donk la, mi sa mèt son marmit o fé. Ouais. Bien sho, mi la dedan. Mi rouzi ali bien, mi rouzi dési. Hin. Apré, nou mèt in ti pé dolo, omoin li kui. Dakor. Sé bon ? É ou koup pa an morso apré pou ansuit rofé apré ? Apré, nou mèt isi a tab, hin. Li sra kui konmsa, vréman. Ouais, parèy, bann Fransé o Moyen-Âge lavé, hin, lo poulé roti. Bann Gaulois. Ouais, bann Gaulois, bann Gaulois, kan lo roti té ariv la, lo roti, li lé déza, li néna la form lo volay mèm, hin. Sé vré, sa. Bin, parske konm la, in roti i resanm pi in roti, i koup pa an morso apré. Mé lé pi in roti, la, di kou, mèt, omoin, i voi, kan ou koup ali, ou mèm, lé bien. Momon, lontan, kan té pti, té fé roti konmsa, antié. Antié. Voilà, antié. É apré la, roti, pa bezoin, bon, in ti pé de sèl, in ti pé poiv, in ti pé, sa va, in ti pé poiv dési, sa va, nou komansé. Sé moitié. Normalman, la, avèk, kan ou fé in roti avèk moutard, lé bon. Moutard osi ? Moutard ? Bin, in roti konmsa, la, moutard, la. La, si néna moutard, mi mèt in ti pé moutard la dsi. Mi rouzi ali. Ma lé gardé, hin ? Donk, kou si néna moutard ladan. Rogard, lo poulé pankor kui. Oté. Eh, Bernard. Di amoin in ti kou la. Èske la déza arivé k'ou pran in pé la pomad ou pas in ti pé sou madam konm ou pas la dési volay la, la déza arivé, parske mi di koman ou la pou mas volay la konmsa la. Eh, ma trouvé, hin ? Déza arivé ? Ma trouvé, la, la dsi. Hin ? É 1er zanvié, 31 désanm la. Ah. Ah, sa bone madam la. Ah. I fo, défoi la, kan ou lé malad, fo frot azot, bin, i frot. Ou frot alor ? Ah. Ah, bin, lé bon. Bin, lé bon. Frot, bin. Sé pa rienk kan ou néna afèr pardoné, ou non ? Hein ? Pou ratrapé. Pou ratrapé, non, sé pa mal. Ah, li éséy ratrapé, ou di ? Pas sa, bin, de bèr. Hein, ouais. Ah, pas de bèr. Défoi, défoi, mi koné pa, moin, sa gard football, li, apré, i rant tar, hein. Hein, pétank, pétank, pétank. Ah, pétank. Ah, oui. Bernard, li plis pétank, ah, alor. Ah, é la, la vérité i sort. Néna in zistoir di pétank, la. Ah. Pétank, la, mon gars. Ah. Non, mé... Ah. Fidèl, fidèl. Fidèl. Ouais. La, donk, ou la mèt moutard, hein ? Gard koman lo volay, fo nou di, ou va konmans fé kui. Eh, atansion, hein, i fé a la marmit, la moutard, i fé o four osi, hein. Ah bon ? Bin, i fé o four osi, hein. Donk, badijonn ali in ti pé avèk la moutard partou konmsa. Ouais. Bin, la, ah bon ? La, sa nou fé. Moin, mi pansé ke sété in poulé roti tradisionèl. Ah. Ou la mèt moutard dedan. Non, non, ti mèt moutard. Poulé roti tradisionèl, ou ariv a la moutard. La pas pa desi bor, mon poulé roti tradisionèl. Eh, sa sé avan de fini dann marmit la, lo poulé va pas par in ot shemin ankor. Non, mé... Ou koné pa ? Bernard, Bernard, li inov toultan, li. Toultan li inov, li. Hein ? Sak ou réfléshi, lo moutard, kosa néna dann lo moutard ? Hein ? Kosa néna dann lo moutard ? Moutard, mé in pé tout zafèr ladan, non ? La poin tro, tro, tro produi shimik dedan. Non, bin, moutard, non. Sa sé moutard. Moutard avèk poiv, avèk dé zafèr dedan. Sé dé grin de moutard. Dé grin de moutard, bin, voilà. Bien for, bien épisé. Voilà, mon... Eh, mé an parlan de moutard, ou koné, néna moutard é moutard, parske moutard, la, sé konm piman. Hein ? Parske, ou koné, néna piman lé for, dot lé moin for, na piman blan, na piman, gro piman, tousa. Ébin, moutard, lé parèy. Dan shak péi, na diféran moutard. Mé sa osi lé for. Hein ? É ou koné bann, Ouais, lé for. bann wasabi. Sèt bann-la i manz avèk, lé Japoné, i manz la. Mé sé osi in sort de moutard, mé moutard trè, trè, trè for. Oué. Mé la, mi gout ali, mé li lé pa tro produi shimik, non ? Ah. Non, apré. Sa sé... Bon, ke non, apré. Vinèg, la. Ti pé vinèg, apré. Bon, OK. Bon, la, mi sa pran lo gran marmit. Bin, la, i sa trap lo marmit, in gran marmit, paraît-il. É apré, sa komans fé rouzir in ti pé lo poulé dan lo marmit. É kan lo poulé lé bien rouzi, zot i atann fé la kuizine. Ah, ou lé sir, sé konmsa, bien... Non, mé moin, mi imazine. Mé si, mi koné. Oui, dopi lo tan de moun i pas isi, i fé la kuizine la, mintnan la, mèm san fèr, mi koné. La prochaine fois sera son tour. Voilà. Bin, la prochaine fois, la. La prochaine fois, bin oui. Nou va manzé ankor dan la kuizine, sé nou va film ali, non ? Voilà, sé nou va film ali. Bin, nou sora lo... Alé, pas in ti pé. Ah, sa la fé... Li gingn pas de luil, la. Non. Likid, likid. Bin, a fors, pas ali lo mésaz, la, pa li la, marmit la, mintnan. Li koné, li, mèt in pé de luil desi. Non, sé pa sa, sé konmsa la kaz, in, nou koz an kréol, in, konmsa la kaz. Imazine azot déyèr, in ti té, lo moun sa fé sa, té, i doi di té. Té, ah, ou, lé pa fasil, in ? Pa fasil, in ? In, lézot i manz, apré pou nétoiy sa, la, kroi pa ? Bin, non, lé pa normal, sa. Non, pans lézot, in ? Voilà. Bin. Fo touzour pansé o proshin. Mèt in ti pé de luil oubien in ti pé likid vésèl, in ? Non, mi pans, non, mi pans de luil méyèr. Parske kan ou mèt likid vésèl la, pétèt osi, i pé, konm de san fé ésprè, kan ou fé kui lo manzé, tandi k'in ti pé de luil, mèm si la, la pa in problèm, in. Ah, dakor. Lé méyèr. Bin oui. Dakor. Prinsip de prékosion, konmsa i apèl sa, in. Bin. Voilà, donk, alé, prinsip de prékosion, sékirité, sékirité. Ah, karès ali in pé, bien la. Ah, soi, Bernard i èm karésé, in. Ah, soi, li karès. Bon, li oi, sé lo soir, in. Bin. Karès li, karès li, Bernard. Eh, Bernard i èm pa tro plézanté, sa, in. Li èm pa plézanté. Ah, Bernard, sé momon sérié, sa, in. Ah. Fo fé atansion, in, avèk Bernard, in. Li èm pa plézanté. Ah, Bernard, sé momon sérié, sa. Atann, atann, sa done ali in pé lo bénit pou boir, oir si li plézant. Bernard, fo mèt marmit desi lo fé, la ? Oué. La pa rien dedan, la, déza ? Non, pa rien. Pa rien, la. Oué. É oué, vit fimé la, koman i mont laba, lé gayar. Lé gayar, fimé. In. Bon, la, lo marmit bien sho. É la ou la fré, la fine ariv livèr. Donk, ou shof out min. Oui. Non, apré, néna sèrtin pèrsone la di konmsa, ke i mèt la min konmsa pou konèt si lé sho. Ah, moin, mi koné, moin, kan i mèt la min lo soir dan marmit konmsa, apré, i pis o li. Pis o li. Oué, i pis o li. Ah bon ? Oui. Ah bon ? Bin, ou koné pa sa ? Sa, bann marmay i pis o li, ou... Non, bin, mé, i di ke i shof la min dan marmit lo soir, si i fé doi, apré i pis o li. Ah bon ? Edwige, ou koné pa sa ? Ah non, mi koné pa sa. Non, mé shof la min, non, in, mi koné si i zoué avèk tizon. Si i zoué avèk in bwat de fé. Hein. Mé la, i di pis o li. Ah, mé kisa va èt ti pa pis o li la, ah, ouais. Hein ? Hein ? Kisa pa pis o li ? Mé nou koné pa, nou, nou koné pi, nou. Hein ? Nou koné pi, nou. Nou rapèl pi, alor. Bin, eh, amoin la, par prinsip de prékosion la, mi zoué pa dan fé la, moin. Hein ? I a pi pis o li aswar. Ah la la. Bien, la, ou la razout de luil dedan la ? Non, poukoi mèt ? Ah, poukoi mèt rien la, alor ? Lé bon, ou atann lo marmit shofé alor, hein ? Alé, Edwige, ou la fine mèt lo karot, lo shou. Oui, la, sé lo gro piman. Gro piman. Gro piman alor, hein ? Ouais. Donk, la, donk, ou pé razout ankor dan in ashar de légim konmsa. Lé zariko tann. Zariko tann. Ouais, mé zariko tann, na pa pran, oublié, parske mintnan la gout. Jean-Claude na la gout. Ah, dakor. Sa fé 15 zour mi trèn la gout dan lo zenou, voilà, si ou donn amoin zariko tann. Mon Dieu. Ah ouais, sé vré, ouais. Hein ? Mé marsh pi talèr. Mé marsh pi. Bin. Ah, sirtou La Rényon, la bezoin de ou, té. Ah, ou kroi ? La sèl la fé. Bin, la bezoin, pa bezoin mon zenou. Ah, bin, sé pa zenou koman ou fé. Sé pa zenou koman ou fé, la bezoin. Bin, ou koné, avèk la gout la, dopi 15 zour, mi trèn sa, ma fine éséy tout kalité zafèr. Mé bon. La, aswar la, ma la éséy in afèr in pé oméopati. Oméopati. Ma éséy l'arnica. Ah. Eh, ou koné, ou koné koman pou rien pou fé lo swar la, kan mi gingn la gout la, mi dor pa tout la nuit. Mi lèv, mi sava su internet, é mi li tout zafèr i konsèrn la gout. É moin la antandi ke l'arnica, néna inn, ou koné, dan bann domoun i koz dési internet la, hein, i rakont zot vi, hein, ke, bin, néna in boug la di konmsa, l'arnica lé bon. Ma éséyé. É amoin, mi sa di aou in afèr. Bin, néna in mésyé, toultan mi woi i pas dan lo voizinaz, in vyé mésyé, sa tizane dan léo, mi koné sé bien sa tizane. Hein. Mésyé Palmon. Mésyé Palmon, oui, bin, i abit dan fo laba li, bin. Eh, Jean-Claude, anou, alé, in kou, pétèt li gingn fé in afèr pou zot, nou, la. Fé pas. Fé pas. Fé pas. Non, non, eh, bin, la, moin, di aou in afèr. Hein. Mi kroi plito a la médsin ke zafèr konmsa. Non, sé pa ke, non, mé na d'moun i kroi. Ouais, ouais. Hein ? Ouais. Bin, na d'moun i kroi. Mé, eh, amoin, mé pa tro. I paré k'i fo kroir pou ke i géri. Eh, mé sa, zistwar i mèt dé morso d'boi dan léo, si ou bezoin larzan, gingn larzan, lé vré, sa, sé... Ah non, mé sa, sé mésyé Sangala Difé, hein, di sa. Sangala Difé, Sangala Difé, Penadilo Foutèn. Bin, ou mont dan léo, ou fouy in trou, ou mèt pa koué ladan pou gingn bonpé larzan. Mé akoz i pé pa fé li ? Non, mé la di konmsa, atann lo retour lé dé foi pli danzéré. Non, mé ali, èske li fine fé sa, pa di la késtion ? Pétèt, ou koné pa. Hein ? Hein ? Ah, sé moin la, lé pa mové konm... É pa kont d'istwar, li, hein ? Hein, proshèn foi, sé li ki vien fé la kuizine, la. Hein ? Di amoin konmsa, an plis de sa, la, li gingn bien fé la kuizine, donk li vien fé la kuizine la proshèn foi, li, hein. Eh bin, vo dé bien oir, li, moin. Bin, lé bon, alor. Lé bon. Mé pétèt li va fé in ti tour mazik osi pou nou, li koné tèlman zafèr. Donk la, ou mèt de luil dedan, la, hein ? É i fo mèt in bon ti pé d'luil, sa ? Ah ouais. De tout fason, apré lo luil, i atir sa, non ? Bin, atir sa. Luil bien sho. Ah bin, la, ou mèt sa dedan ? Bin, sa mèt lo roti dedan. Ah, mé luil lé bien sho, hein ? Ah oui. Ah ouais. É la, ou fé ali ? Sa devien in ti pé rouzi, promié koté. Ouais. Hein ? Ouais. É nou rouzi dézièm koté. Dakor ? Regard, la vi. Ah ouais. Ah. La, la po i komanz ali la, i paré gratin, la. Lé bon, ouais. Parèy in magré de kanar, hein. Ouais. 5 minit d'in koté, 5 minit de lot koté, anfin, 2 minit. É la, lo poulé in pé plis. Ouais. Voilà. Avèk in fé konmsa, nou la di lès omoin 6, 7 minit, in fas, hein. Ouais. Donk apré, la. 7 minit. É la, apré, kan li fine bien rouzi, la, ou mèt de lo. 14 minit de fas total. Apré, fo kont, kan li fine bien, avèk in ti pé de lo, pa tout sa la, hein. Ah. In ti pé de lo, parske sé in poulé, donk sé pa in poulé, mi vé dir, ou léspès ou koi ke se soi, sé in poulé normal, donk fo pran a pé pré, alé, nou kont 25 minit, normalman, avèk tout. I kui vit, sa. Bah. Alor, sa plis lay, hein ? Bin, mi tir pa lo zafèr dedan, moin. Lo zèrm, ou tir pa, ouais ? Tir pa, moin. Ouais. Moin, ma touzour apri ke, ma touzour manzé konmsa. Ma zamé été, ma zamé gingn mal o vant, ma zamé gingn koi ke se soi. Ouais. Donk, apré, shakinn son gou, hein. É la, ou pil ali, hein ? Hein ? Ou mèt pa in pé antié, non ? Pil tout, tout. Ah, mé sa, sa mi fé la, hein ? Ouais. Sé pou ranplas in ti pé, parske lo kréol, mintnan, la fine konpri ke avèk in ti pé sèl shinoi, avèk tout son roti, lé bon. Ouais. Dakor ? Donk, zordi, la, nou fé mont ali, ke avèk in ti koton de, lo koton de kotomili, nou kraz avèk lo lay, avèk lo poiv, in ti pé de sèl ladan, konm li té. Ouais. É nou mèt ali, apré, mi èksplik apré dan lo, hein. La, nou sa kraz lo lay avèk lo nafèr. É la, ou mèt sa dan lo ? Ouais. Parske apré, de lo la, sa dan lo, sa dan lo, Dan lo roti ? dan lo roti, hein. Ouais. Voilà. Ah, dakor. Donk, ou mèt pa li dan lo, Non, apré, i bril, sinon. I bril, ben oui. Hein ? Voilà. La, nou mèt ali dan lo. Voilà. Nou atann lo roti bien Bien rouzi, hein ? bien rouzi, apré nou mèt ali dedan. É apré, ou ranpli de lo dedan. Voilà, lo ti pé de lo la. É avèk sa, li kui, é nou va mèt dé ti Fèy ravinsara. ravinsara. Voilà. Apré, nou mèt ali dedan. Waouh. Li lé kui, sa. Fèy katrépis, ou parti kasé déor laba. Ben, pa bien, non. Voilà. É la, gard dési konmsa. Ben, de lo, fé mont lo dèr, i sann, i rosann. Ouais, fé mont. Sé bon ? Bien, la, kosa ou pou krazé la ? Bon, nou na la, nou na zinzanm, piman, in ti pé de sèl, in ti pé kaloupilé é in ti pé silon. Piman, de sèl, kaloupilé, silon. Ouais, sa sé pou fé in ti zasar. Sa sé pou koi sa ? Ti zasar. Ah, pou fé lo zasar. Ben, de légim. Asar de légim. Ouais. San viann, san poison, san rien. Ouais. Avèk piman. Piman. É nou manz sa koman, avèk lo ri ? Ben oui. Avèk lo poulé. Poulé koman ? Poulé a la moutard, poulé roti, koman i apèl sa nou, mintnan ? Nou la di in ti poulé, Poulé roti a la Poulé roti a la kréol, moutard, in ti pé moutard. Poulé roti a la kréol, a la moutard, é tout alor. Ankor in poulé a la moutard. Poulé a la moutard ? Ouais. Ben, in ti roti. Fé in ti roti. In ti roti o fé d'boi a la moutard. Roti de poulé o fé d'boi a la moutard de Bernard. Ouais. Sé sa ? Voilà. Ok, na trouv son bout, de tout fason, hein. Ouais, na trouv son bout. Sa lé krazé, Sa lé bien krazé. bien krazé. Voilà. Ben, kosa ou fé asiz laba ? Mon zinou i fé mal la, gout tann bèz, voilà. Li ropoz in ti pé. Ah, bon. Fé pitié. Fé pitié. Lé gayar, kan nou lé pa nonbré, hein, ou la vi, mé li gingn mèm ropoz in ti pé. Ropoz in ti pé. Non, mé fo dir li lé fatigé osi tout la zourné. Li la kouri, monté, désann, fé in semèn normal, hein. Ouais, konpran ali, hein. Fo konprann ali. Ouais, li va pas a tab. Aswar, ou koné koman li lé la ? Sé in aspèr kui. N'est-ce pas ? Aspèr kui, sé moin la, aswar, ouais. Aswar, sé in aspèr kui. Atann, ya. Ben. Ouais, atann, hein ? Non, mé atann, moin la. Ok, ben atann ankor in ti pé. Ouais. In ti pé bonpé. Hein. In ti pé bonpé. Ben, nana ankor pou lontan ? Ah, pétèt in 20 minit. In 20 minit ? Ouais. Ouais, sa va, 20 minit, ankor bonèr la. Alor, out poulé. Ah oui. La, ou mèt in ti pé zinzanm dedan ? Bah oui. Donk, out asar légim. Bah. Hein ? Fo touzour in ti pé zinzanm dedan, non ? Fo touzour. Pou lo shou lé bon. Lo shou lé bon. Ou koné poukosa i mèt zinzanm ? Pou lo shou. Pou pa ou larg dé gaz. Ah bon ? Ouais. Hein, lo zinzanm ? Lo zinzanm, sé parèy dan poi, kan ou fé kui in poi, mèt in bout zinzanm dedan la. Hein. Sé pou pa gingn lo van. Van. Ah. Fèrmé. É lo zinzanm, i sèrv a sa. Ah bon ? Mèt dan lo shou, in salad. Ou voi, Donk, dan la salad de shou, fo touzour mèt in pé zinzanm. Ofèt la, sa nou la pa konpri la, ouais, nout bann zansèt la, banna té koné tout zistoir, zot té fé kui manzé, tout zépis i sèrv kékshoz. Hein. Ou konpran ? Tout zépis i sèrv kékshoz. Hein. Mé ofèt, nou koné pa tro, hein. Ouais, ouais. Mé ofèt, in gro piman, ke soi in zasar, ke soi in shou, ke soi la fèy, i sèrv kékshoz. Fèy, zoignon vèr, sa i sèrv kékshoz. Ouais. I sèrv pa sèlman pou lo gou, hein. Ah. Pétèt i sèrv kékshoz de kor, konm in zèrbaz. Ouais, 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 ouais. Sé bon ? Hein. Bah. Ah bon ? Shou a la piman. Salad lo shou. Ouais. Alor, pou dir, moin, néna salad lo shou, é piman, lé bon. Salad lo shou é piman ? Ah. Salad lo shou é piman. Bien sir. Hein. Bon. Ou la vi, konm koi la, mi di aou, la kuizine lé gayar sa, tou lé zour nou aprann. Ah oui. Ben. Eh ben, isi nou néna in pié zavoka, hein. Tout lané néna zavoka. Mé la, kosa ou fé èk zavoka la, ou la ? Ben, na trouv in nafèr pou fé èk sa, non ? Bernard, ou la pa di ou sa fé in nafèr èk sa, oubien ? Sa fé, in rougay èk... In rougay. Ouais. Alé, nou va fé rougay Bernard. Parske moin, ma déza fé, Calix la déza fé. Ninport kèl moun fine fé rougay, machin. Bon, Bernard, pokor fé. Na la, sa li fé. Ah oui, machin osi la fé. Monsieur le maire de Sainte-Suzanne osi la fé. Ah, monsieur le maire de Sainte-Suzanne. Li la pa fé rougay, li la fé in ti langour. Salad. In salad, machin. In salad, li la di, hein. Salad zavoka avèk lo ton dedan, non ? Ouais. Ben, non. Lé pou lo ton, lavé sardine, Robert. Lavé sardine. Ah, sé lo sèl foi ou ma la vi in moun ékay in sardine an boit. Ah oui, ben, toujours. Hein ? Mé moin té koné pa, moin té anlèv zékay dan sardine an boit. Toujours. Néna zékay. Néna zékay ? Ah oui. Sa koméla, lontan, néna pa zékay, hein ? Néna zékay ? Bah oui. Ah bon ? Mé sé moin, mé sa i manz pa sa ? Ah bon ? Mé, i tranz, amoin, kan mi débous mon boit sardine la, mi vid tout dan in bol, mi mélanz, mi tir pa moin. Ah bon ? Mé poukoi banna i mèt lo zékay dan lo boit konsèrv avèk de luil ? Non, mé nétoy pa sa. La pa lo tan. Ouais. La pa lo tan nétoyé. É mèm la trip, tout i nétoy pa. Hein, dan boit sardine, Robert, mèm la trip, i anlèv pa. Oui, mé la, néna in ti fil dedan la. Ah bon ? Oui, sa oui, nafèr lé noir la, i fo anlèv sa, oui, mé lo zékay, moin, mi mèt tout dedan. Ah, mi tir, hein, toujours tiré. Rouv lo boit sardine, vid in bol, in pé zoignon, de sèl, in pé piman dedan, tourn avèk de pin, lé bon. Ben. Bernard, tu sais, invant ankor in nafèr, hein. Tout sa, invant ankor bien, la ? Alé, Bernard, invant. Un instant. Un instant. Avèk sa, zavoka ? Oui. Bon. La out zashar lé prèsk fini, alor ? Sa va, sa va, in ti nafèr mèt dedan. Lé bon. É mèt a koté lé zasièt, é pi la sar. Ouais, parske non, sa, non, pa lo, ouais. Sa, sa mèt dan zavoka la ? Ouais, atann, on va voir. Ouais. É koman, isi, zavoka, lé bien zone ? Ben, li pèt, li, kan li lé zone. Sé bien bon, zavoka bien la, nou la bien manzé, té bien sèk. Zavoka bien la, té bon. Zavoka, zavoka. Sa ou mèt andan la, zavoka la, in pé de sèl, in pé de zoignon vèr. Zoignon vèr, in ti pé kotomili. Ouais. Avèk troi ti grin piman kabri. Piman kabri ? Ouais. Sé bon ? Sé bon. Bon a gouté, hein. Lé bon, alor. Pa di amoin si lé bon, hein. Avèk in ti morso zinzanm, mésyé. Bonsoir, koman i ékri dan laba la ? Pa kontan, li antann pilé. Voilà, nou sa plis zavoka. Ah non, sé sa. Zavoka bien sèk. Isi, sé bon zavoka. Si, sèt-la, la po, sèt-la, lé bon, la po i pèt. Ah. Ben, sa, sé bon zavoka. Ah, on va faire avec le thon. Zavoka koton ? Non, non, débouché. Ah, nou, toultan, nou néna zavoka isi. Donk, toultan, i manz zavoka, hein ? Ah, i sort tout lané, hein ? Tout lané, nou néna zavoka. Pa grav, sa. Sé a tab mèm. Bon. Ben, mésyé Alain Bénard, la, kan li la fé la kuizine, la di anou, li vien pi. Ankor. Ah, la di, isi, parèy, la tann. Zavoka i grin si la tab. Lavé pèr, fé sot ali. Ben, ben oui. Mé kan mèm, in ti pé lo van, pi zavoka lé zis a koté, donk tout zavoka i tonm. Parl pa si la pli i tonm in ti pé. La bonm. Non, ben, nou, la, labitid, nou, labitid, nou, sa, nou. Li lé pa abitié, ouais. Atann, ou invit in moun pou manzé, toudinkou ou antann in bonm si la tab, ou antann, i fé pèr. Non, mé... Li koné pa, li, li di konmsa. Pétèt li na labitid avoir pèr dopi li lé mèr. Domin, ou va galé sa kaz. Ouais, ou na pa tor. Hein ? Sa i di la, parske zordi, aswar, pétèt li la u lo sok, madam, li la u lo sok dopi avan. Aswar, la tann pou li. Oubien kan li té fé kui manzé, si la fé ton... Voilà, kan nou va galé, sé pa. Eh, kan lé mèr la, ou viv danzérezman mèm, hein ? Ah oui, mé lé maléré, mé lé konmsa, hein. Apré la, ou na sèt i yèm aou, ou na sèt, zamé trouv, zamé kontan. Ouais. Ou na sèt, lé, koman ou pé dir sa ? Satisfé, moin satisfé, trè satisfézan, non satisfézan. Mé lé konm partou. Ouais. La ou kraz ali, alor ? Bon. Koup pa ou konm mésyé Maurice Joncel la fé ou ? Non, mé li la fé in nafèr la, li. Li la fé in... In salad. In salad, li. La, nou sa fé in rougay, hein. In rougay. Fo dir, non ? Sa, sé salad, ben, rougay zavoka. Rougay zavoka, la. Lé pa konpliké a fèr, hein ? Non. In instan, fé in rougay zavoka. É sa, i vo myé manzé avèk do pin. Gout si bon, Nila. Akoz ou di amoin gout ou ? Ba, ou sé gouté, hein. Ah, ma pèr piman, moin, ou koné. Ah, ou gouté, hein. Ah, moin, sé laspèr kui. Ah, ou laspèr, non, laspèr kui, gout pa ni, hein. Gout pa li. Laspèr kui, i atann kan lé kui, mèt tout a tab. Ben. Piman ma pèr sa moin, wé ? Pa for. Ah. Mi pans pa. Koman i di sa ? Danzéré lé zafèr. Fo dir la vérité, hein. Ah. Pa mas manti, non, mé, di lé bon, ah, non, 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 i manti pa, hein. Hein ? Eh, gingn pa donn in ti bout de pin, gout in ti bout de pin, lé bon, lé bon. É la, sa gout sa de pin. Spésial, mé sa fé gout aou in afèr ke ou koné déza, parske sé out mari la fé, normal, hein. Li la zamé fé la kaz. Li la zamé fé out kaz ? Non. Ah, pou dir aou koman néna i fé, isi, gout sa. Isi i fé devan la télé. I fé devan la télé, i fé tout. La kaz i fé a moitié. La vi, Jean-Claude, avèk in ti pé kotomili, hein, troi grin piman kabri. Kabri, wé, wé. In ti, dé ti fèy kotomili. Kotomili fini, dé ti zoignon vèr. Hein, hein. Ah, lé bon. In ti bout zinzanm. Hein. In ti pé de sèl. Lé bon. Nou fé in rougay, imazine amoin in ti morso sa. Sé la mové zèy, dé ti fèy konbava. Konbava. Kat ti tomat. De la bil. Kat. Kat tomat la bil, souplé. Hein. Èk sis, dé piman ou kat piman martin. Voilà. Gout sa, gout sa. Mi donn aou pou gouté. Lé bon, mé donn amoin gouté alor. Gout in ti kou. Mé pa di kou. Tré bon, hein ? Lé bon, hein ? Non. Excellent. Piman kabri la lé bon, hein ? Piman kabri, i san bien. Super. Sa lé bien. Oh, nou la invant in afèr, pèrsone, fo k'ou fé piman kabri alor. Mon konsèy lézot, hein. In zavoka, in ti pé piman kabri, in ti zoignon vèr, in pé pilé, in ti fèy kotomili, in ti morso zinzanm, in ti pé de sèl. Sé tou. Sé tou. Hein, la pa razout de luil parske lavoka lé déza gra. Sa ankor, vu gitar toultan la, ou gingn invant in ti mizik avèk sa, avèk lo bon nafèr, non ? Lé bon. Hein ? Bin, nafèr, bon, gitar, fé in nafèr ansanm. Atann, ma trap mon gitar la, gitar laba. Fé in ti mizik ansanm. Eh, gard bien ke sa. In ti kotomili, in ti zoignon vèr, in ti pé zinzanm. Mesdames et messieurs, Bernard, après avoir passé à la cuisine, va passer au chant. Ah non, ah oh. Bernard, koman i fé la mizik, ah, au chant. Jean-Claude i shant, bann zoi sa i kri. Voilà, lé zoi sa i kri, la pli sa i rotonm. Déza la pli la arété, hein. É momon, gard zanti kosa nou fé. In zavoka avèk kotomili. Té, la, mon fil la kasé, té. Té, Bernard. Bernard, té, mon fil gitar la kasé, té. Bernard. La lévé, sé la. Amoin, ma la di konm i shant, néna zéklèr avèk loraz sa i pété, mé aou la, mon noir. Oh, té, de fil la kasé. Pa tro for. Non, mé la, tèlman ou shant bien, lo fil gitar la kasé. Promié foi mi shant, bien. Promié foi mi shant lo gitar. Eh, tiens, sa, sé bon. Bon, i vé tout dir sa, non ? Wé, bin, vo mié li fé la kuizine. Li fé la kuizine, li fé pa sa, hein. Eh, vo mié ou fé ke manzé, Bernard. Wé. Ou koup ali in pé dedan ? Koup ali, omoin li fé andan, non ? Wé. Ah, ou tir ali alor, hein ? Lé bon, li la fini, hein ? Lé kui ? Bin, lé mikro, lé moélé. Lé moélé. Wé. O final, ou la koup ali in pé, hein, parske lo poulé té pa in poulé tro dir, hein, in ti pé mou, donk li la désharz in ti pé. Oh, donk apré, fé dékoup ali alor, hein. Ou fé dékoup ali, omoin, de manièr, lé, sé... É la, li frit mèm laba, hein. Wé. Bon. Eh, ma la gout in ti kou ta, la, i san in pé, i san bien lo gou moutard, hein. La, ou la mèt in ti pé zoignon vèr dési. Ba. Alor, sa dékor ali in pé. Li èm dékoré. Li èm dékoré, hein. Sa, lo kat zépis. Donk, lo kat zépis, fo li fé in ti dékorasion. Sé dé, koman ? Dékor kat zépis, alor. Sa, sé lo vré fèy de kat zépis. Wé. Parske lo kat zépis, li, la, kat zépis, pardon. Lo fèy, la, hein, li lé gro é li lé kotlé. Voilà. Alor ke ravinsara, sé dé ti fèy. Bin voilà, lo zafèr lé fini. Alor, roti an 25 minit. Bin voilà, an 25 minit la roti, hein. Wé. Hein, i manz avèk koi, de ri ? Eh, ou pa oubli mèt de ri o fé ? Ah, fini, na lontan, mon ri lé kui. Na lontan. Ah bon, alor, Avèk lo ri, oui. Bon, donk lo roti, nou manz avèk de ri, ashar. Avèk ashar. É pi apré, avèk in ti rougay zavoka. Wé, wé. Mé bon. É bien la, moin, konmsa ke lo ashar la, in, sa fé dan lo marmit roti mèm. Ah wé. Ah oui. Bin, la, li la fine vid in pé d'luil. Eh, déza, li évit sali in not marmit. Parske, ah oui, la, marmit isi. In ? Eh bin, pa toultan, mé néna défoi, sé moin i lav. Ah bon ? Ah, défoi, sa i ariv. Eh, atann, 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 mé atann, néna in afèr. Sété kan la dèrnièr foi ? La dèrnièr foi ? Bin, sété se matin. Nou lé a la télé la, sé pou sa, in. Dan la télé la, ou pé ramas in ti pé mantèr, lé pa tro grav. Ah, ouais. Non, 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 lé pa vré. Mi signal aou ke moin la, mi lé in fanm kom tout lé fanm, moin. Mi lav mon marmit, mi pas mon sèrpiyèr, mi lav mon linz a la min, mi fé tout mon travay. Oulala. Oui, bin, néna linz, i fo pa mèt dan la mashine, oblizé lav a la min. Bin, mi fé. Bin oui. Bin oui, bin oui. Lé pa ou, lé pa ou. Non, ma pa in fanm de ménaz, moin. Mi fé mon ménaz moin mèm. I di kan ou fé ou mèm, lé méyèr. Astiké, froté, tout. Lé bon, lé bon, lé bon. Mé nou voi Bernard, parske Bernard, talèr sa avansé. Bin, Bernard, kosa ou la fé èk sa la ? Non, mé tienbo in ti pé lo bann krout dsou la, ouais. Tienbo in ti pé lo krout dsou. Parske nou sa fé lo ashar dan mèm la. In. Zot la vi, Bernard i koz pa bonpé aswar, in ? Ah oui, tu vis. Son madam lé la, sé pou sa. Ouais, parske lé la. Bin, parske zénéralman, Bernard, ou lé in ti pé pli bavar ke sa, in ? La, sa ou di madam lé la, i koz pa tro. Non, mé li lé fatigé parske li di aou li sort. Oui, sé la fèt la vi osi, in, in ti pétank, in ti pétank. Ah, lé pa in ti pétank ? Bin, na pa ti zé pétank la rant 6 èr di matin ? Non, 10 èr. 10 èr. Na pa ti zé pétank la rant 10 èr ? Oui, chanpion, la mélé, la mélé. La mélé ? Bin. Ah, li èm sa, li. Bernard, la mélé, la pa mélé ? La mélé, la démélé. Ay, ay, ay. Bon, té, zot la, i èm kas lé kui, Bernard, in ? Donk, Bernard, la ou sa fé lo ashar dan lo marmit sivé, in ? Non, pa sivé. Non, marmit roti, pardon, kèl marmit sivé. La, ou mèt in ti pé dolo pou déglas ali in ti pé. Bin, déglas, tienbo in ti pé lo ti krout la, omoin, apré ou mélanz zèt avèk ti krout la ? Ou lès dedan. Ah, lès dedan, lès dedan. Fé bien. Parske nou sa manz avèk la viann poulé mèm, donk, ah, bin oui. La, ou atak ali alor, in ? Donk, ou mèt andan la. Sa, sé koi sa, lo bann zépis ou la fé la, sa ? Bin, lo bann zépis la. Ou koné pa si... Ah ouais, la, li tonm kom bann néga, sa, nou fé, nou, ti kou sa bien, la, sa, nou fé dé... La, ou fé rovnir ali dan la sos, lo roti poulé. Bin. Brèd osi, sé komsa, lé bon, in ? Ah oui, amoin, sé pa bien, moin. Ah, osi, ou fé brèd komsa ? Oui, si ou vé, mi sa fé roti poulé, la. Ah. Apré, la, mi tir lo roti, mi mèt in marmit sèk. Apré, par égzanp, si ou vé fé kasé brèd, ah, ou mèt brèd dedan. Ah ouais, ou retrouv lo gou, in ? I fo li lé épé komsa. Tu vois ? Kan ou rosèr, i fo li lé épé komsa. Ouais. Tu vois ? I fo li lé épé komsa. Ah bon ? Fo pa li lé an lo mèm, in ? Li lé épé. É la, bon. Li lé kui, in. Curcuma. Curcuma. Curcuma dedan. Lay, ou la pa pilé, la, ou la koup ali an ti morso, in ? Bin, oui, non. Bon pou la santé, sa, sé in zafèr inkroiyab, lay, in. Fé bonpé de shoz avèk sa, in. Voilà, donk, sa ki voi la, in. Voilà, lé sèk, pa mal, in. Pa bonpé de, pa de luil ditou, oui. Ah ouais, oui, la, bin. Mèt lo shou avan ? Non, bin, lé dé, lo shou, karot, mèt an mèm tan, alor. Bin, mèt in ti pé karot, lo shou dsou. Sé pa, é, sé fé pa kui tro sa, zasar. Normalman, zasar i fé kri. Ah bon ? I rousi pa, zasar. I rousi pa ? La ma rousi, parske omoin nou, in ti pé la sos, nou trouv, in, parske nou, kan nou, oui, sé in ti afèr, donk, sa i fé rousi, la. Sinon, zasar i fé kri. Oui. In ? Bin. Mé koman ou mèt safran dedan kan ou fé li kri la ? Ou mèt safran ? Ouais. Tourn ali la. Fé li kui. Voilà. Voilà. Pou lo piman. La, pou mèt lo gro piman. Donk, zordi, nou la pa mèt zariko tann parske Jean-Claude na la gout. Ouais, mé donk, na la gout, donk, zariko tann, pa tro bon, in. Pa tro bon, oui. La, normalman, la, lé bon, la. Normalman, ou doi tann dofé, ki té kui koman. É la, fini. Bon. Alé, bon. É, sa va vit fé, in, sa, in. La, si ou vé mèt in ti pé vinèg andan, ou mèt. Mé kom nou mèt pa, ou konpran ? Ouais, ouais. Nou va mèt vinèg ou sitron, ou bien sitron ou vinèg, ou pèrs in ti pé sitron dedan, ou bien vinèg. Non, mé apré, ou va mèt sa. Ou sa gouté ? Lé bon. Bon. Très bon. Bon, apré nou di bann la koman nou la fé lo roti, in, avèk la sos roti. Bin, la koulèr, tout lé bon, in ? Ouais. In zoli koulèr, in ? É la, sé in ashar dan marmit, in ? Ouais, ashar dan marmit. Parske néna ashar dan marmit é ashar san marmit. Kri. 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 Ashar kri. Voilà. Té, ah ouais, in sandwich domatin, kan zot i fé konmsa, bin, ah, otoman, in, kan ou ashèt in morso d'pin dan bor shomin, ashar janbon la, ah, in, é bin, lé pa konmsa. Ah, sa, é, in, sé bon, zot i fé konmsa, bin, oui, di la manz in bon afèr. In, é laba, sé ashar kri, ouais, in ? Ashar kri, bin. Ashar kri. Ouais. In ? Edwige, ou mèt in sitron dedan, alor ? Bin, ou mèt dé morso, konmsa. Ouais. É aranz bien, sèlman. É le sitron, sé poukoi ? Pou donn in ti pé, ouais, lasidité dedan. Lasidité, pa tout le moun i èm. I dépan. Mé nou mèt konmsa. Sé sa, sé sa, la. Ou la fé sa, la, pou lé papa. Ah. Moin, le marmit lé pa noir dedan. Nétoiy le marmit tout de suite. Ah, bin, ou pé vid tèr la, tout le moun i vid tèr la. In ? Bin, tout zafèr i vid tèr la. Ouais, ke la, le marmit lé prop dedan. Bien, bien, kan ou fé bien préparé, èk amour, alor. Sé sa i intérès amoin de vni regardé, in ? Sé, marmay la, sé in ti lamour pou la kuizine, sa. Bien, la, i èm dékoré, in. Zot kaz laba, lé parèy, i èm fé déko konmsa ? Ah bon. Sé in talan mèm, li néna la, alor. Talan mèm. Talan, talan. In talan. Talan, talan. In talan. In pla de rish ? Ah oui. Mé oui, bon, parske roti, zavoka lé tré rish. Voilà. An luil. Rish an vitamine, bin, rish an vitamine. Rish an vitamine, la viann an protéine, é zavoka an matièr gras. Voilà. In ? Bin, lé bon. Bin, nou sava, alor. Bin, bon apéti, in. Mèrsi. Mèrsi. É mèrsi, Bernard, pou le ti pla, in. Bin, mèrsi, Bernard, parske le ti poulé, la. Ah, fo gout in bout pou voir. Bin, ankor. Sa i gout, lé zoli, lé zoli, mé sa pa pas a koté. Lé zoli, lé zoli, lé zoli. Lé zoli, lé zoli, lé zoli. Sa, sé kiltir Bourbon. Non, kiltir Bourbon. Non, flanboiyan. Kiltir flanboiyan, voilà. Kiltir flanboiyan, néna kiltir Bourbon, kiltir flanboiyan. Voilà. É zot la romarké, flanboiyan, la. Bin, kan nou la komansé talèr, la pli la tonbé, apré la arété. La, sa nou fé kui manzé. La. É la, nou sa manzé. La, nou néna la bénédiksyon pou manzé. É la, la pli la komans. Voilà. Ouais, mé le pavilyon, le roti, la, regard in ti pé son ti ashar la, koman lé zoli. Té. Bon, bin, nou pas a tab, alor. Ébin, non, ou la di la vérité, ou la madam la aprann aou fé kui manzé, non ? Non, amoin la aprann madam. Ah, ou la aprann madam ? Parske kan li la arivé, li lavé son valiz, li. Ah, bon. Ah. Ah, sé sa. Lé vré, sa ? Lé vré ? Ba, di ali, di ali. Li lavé son valiz, li. Lavé valiz, alor. Li arivé avèk son valiz, li di, bin, atann, la, fo nou sa aprann ali tout zafèr, non, non, non. Bin, dann valiz la, kosa lavé donk ? Bin, sa té son momon, non, non. Lavé poin zépis, lavé poin rien, alor. Ah, pa rien. Marmit lavé poin, non. Lavé koi, alor ? La, nou mèm, nou la ashté tout. Bin, sé bien. É la vi lontan, Edwige, té bokou pli difisil. Ah oui, asé, asé, oui. Parske kan zot la marié, na konbien d'tan de sa ? Na 27 an. 27 an, in ? Ah oui, lé difisil, in. Lé difisil, in. Koméla, in jenn marmay i marié, i pran ménaz, voilà, bon, le papa i donn in ti paké. Koman i apèl sa, in paké ? In paké. In paké. É lontan, falé rann le paké. Ah oui. Non, lontan, li té vien, lontan, madam i vien avèk son valiz. La fiy i vien avèk son valiz, in, tout sa. Ah bon ? Ouais. Ah. É le mésyé i donn tout, i donn tout, in. Ba, ah bon. Koman té maléré pou nou, in ? Ah. Falé ke gardien, le mésyé i rann la mézon, i mèb la mézon. Lé parèy an Inn. An Inn, si ou marié, madam, pou la fami, koté le, ah, bin, la fiy, si ou fé in gran mariaz konmsa, in. Ouais. Épi, lé in pé lozik. Ah ouais. Parske lom i di lé zom, lé zom, lom, lom, la. Bin, fo mont in pé lom koman li lé. Non, bin, koméla, la, koméla, oui, mé parske koméla, on diré madam i soign mésyé. Oui, lé vré, na bonpé madam osi, i soign bonpé mésyé osi. Bin, bonpé mésyé, bin. Bin, mésyé, mésyé i rès la kaz, i soign bann zanfan. Bin, madam i travay. Bin. In, é i ariv pansion alimantèr. Mé atann, la di la parité, bin, i fo partazé. Ah, bin, oui. Néna madam i travay, na mésyé i rès la kaz, na mésyé i rès la kaz, na madam i travay, na madam. Mé madam i fé tout, i travay, i fé tout. I fé tout. Bin. Bin, zordi, bon, madam koméla, sé sa, i fé tout. I nétoiy la kaz, i fé kui manzé. I prépar tout é i sa travay. Non, la pi koméla, i égzis pi sa. Akoz i égzis pi ? Parske koméla, madam, koméla, di 50 pour san, 50 pour san. Bin alor, bin, i vé dir ke, bin, o fèt, mé madam, i sa travay. 100 pour san. Oui, non, mé non, lo madam, i sa travay. Mé kan li ariv lo soir, fo bien li fé kui son manzé. Non, bin, fo bien li nétoy son kaz. Kan li travay, kan li ariv, sé moin i fé kui. Ah, ou fé kui ? Bin, lé in pé lozik, ou la ariv avan. Ou sa pa atann parèy in aspé kui ou dé pié anlèr ou atann madam arivé. Regard, regard, regard koman li tonm la, la. Alon manzé, donk. Sé bon ? Alé, bon apéti. Voilà lo ti payaz. Koman i apèl sa, ou ? Silon. Silon. In bon ti kou silon dedan. É non, apré, néna in ti payaz gou poulé osi. Donk, trè, trè bon. Voilà, sé bon. Mé kan demoun lé an karèm la, koman fo pa mèt la viann dedan ? Bin, mèt tousa san viann. I manz sa avèk dé ri. Sé in repa in pé vézétarien. Vézétarien. Mé a la baz, di lo ashar la, li lé in pé in pla malbar, fo dir, non ? Non. Non ? Sé pa tro in pla malbar, sé, koman i pé dir sa ? In pla kréol. Sé pa kréol, parske... Mèm pa ? Sé in frui légim. Voilà, sé in frui légim, voilà. Sé in frui légim, in. Ladan, ladan avoka, ladan karot, shou, gro piman, sitron. Ti fanm i di zamé, zamé èl té mari. Si èl té koné k'èl té rès tousèl la zourné. Si èl té koné k'èl té rès tousèl la zourné. Mon ti fanm i di amoin, pa bézoin trakasé. Kan nora pi rien dan la kaz pou manzé. Èl i di, mon shéri, nou va alé shé momon. Malgré li lé in pé sèk, nou va gingn in gazon. Mon ti fanm i di amoin, si mi arèt travay, nora in okipasion, moin va sirvèy marmay. Mon ti fanm i di amoin, si mi arèt travay, nou va lèv in pé tar, na pa tro pé karé. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.